Khan bi sob bhal para thakibo koina moi bi etu mon dangor ekta thakishe. Aro aji tu hoile apni khan ke moi ekta apologize mangibo nimite moi eneka video tu ekta upload kuribole eneka kuri ase. Moi apni khan ke bhabana nisna kuri dia nai, hodai moi video upload kura nai. Apni khan bhabibo, moi tu YouTube te eni misha mishi te channel tu khuli kena eneka ase niki, ena bhabana nukuribi. Ki important ase, ki moikhan ke needs ase, etu tu hoile moi anibole eneka try kurise, hoile bi time eneka napai nimite apni khan ke bi bhabna nisna ani dibole napare, hoile bi apni khan mon biya napabi dei, koina etu bi janai di ase. Aro moi etu video bana tu hoile, moikhan manu Elha koina tai eneka suku biya ase, hoile bi tai gana age te jai ja mohina te bi eman bhal pa eneka ekta gana release kurishe. Aro bi etia bi ekta Konyak language te eneka tai gana release hobole ase. Tai laga gana title tu hoile Üyin Pum koina likhishe, aro English te hoile My Life Condition Testimonial Song koina eneka likhina ase. Hoile etu la subtitle tu hoile English ase. Etu para moikhan sob mili kena tai ke eneka support kuribo. Eneka support kurishe koile toh tai bi age te eneka jabo paribo dei koina etu apni khan ke humble request, tai ke subscribe kuribole aro share kuribole, like kuribole napahuribi dei koina etu janai di ase. Etu gana toh hoile etu month 22 May te eneka release hobole ase. Etu gana toh hoile moikhan sob rukhi thakibo dei koina gana toh hoile etu ase, ekbar hunibo.